ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱥᱤᱢ ᱨᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱩᱭᱩ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱥᱮᱫ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱩᱜ ᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱭᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱩᱠᱛᱩᱡ ᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱩᱭᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱛᱷᱤᱛ ᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮᱭ ᱧᱩᱨ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱛᱩᱭᱩ ᱛᱮᱫ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱩᱭᱩ ᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱩᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱧ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱟᱯᱮ ᱠᱟᱛᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱚᱸᱰᱮᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱧ ᱟᱲᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱥᱟᱫ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱟᱫᱚ ᱠᱩᱧ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱩᱭᱩᱝ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱩᱭᱩᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱩᱭᱩᱝ ᱮᱫᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ? ᱫᱮᱞᱟ ᱫᱚᱱ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱜᱩᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱮᱲᱮᱢᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱧᱩ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱵᱷᱮᱰᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ?" ᱛᱩᱭᱩᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱢᱮ᱾" ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱩᱭᱩᱣᱟᱜ ᱯᱷᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱹᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱫᱚᱱ ᱟᱬᱜᱚ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱩᱭᱩ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱭ ᱪᱟᱯᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱩᱭᱩ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱫᱚᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱤᱲᱟᱹᱢ ᱯᱟᱴ ᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱫ᱾ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱩᱰᱩ ᱰᱩᱵᱩᱭ ᱩᱱᱩᱢ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱩᱭᱩ ᱫᱚᱭ ᱥᱮᱭᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮᱭ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱫᱚᱭ ᱚᱸᱰᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮᱭ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟᱭ ᱢᱟ, ᱚᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱪᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱦᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱰᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ?"